کتاب ایک بہترین دوست اور ترقی و خوشحالی کا زینہ ہے۔ جس قوموں نے کتب بینی کی، آج وہ قومیں ترقی و خوشحالی کر گئے ہیں۔ مستونگ میں کتاب دوستی کو فروغ دینے کے لیے بلوچ طلباء نے بک اسٹال کا انعقاد کیا، جہاں مختلف تاریخی کتابیں رکھی گئیں۔ کتاب کی اہمیت بہت بڑی ہے، مطلب، انسان کو موٹیویٹ کرنے میں، انسان کو، مطلب، مائنڈ فریش کرنے میں، علم کے زیادہ اہمیت دینے میں، مطلب، بہت رول ہے کتاب کا، بہت زیادہ۔ یہ تو علم، مطلب، ہر جگہ مل سکتا ہے، لیکن جو کتاب میں نوٹ ہے، وہ تو زیادہ وہ بہتر ہوگا۔ تو ہم لوگ بہت زیادہ مشغول ہو رہے ہیں اس سے، لیکن کتاب کے جو ہے، وہ بہت فائدے ہیں۔ ہرا بک اسٹال لگانے، بلوچ اسٹوڈنٹ ایکشن کمیٹی نا نیمہ غان لگانے، نن بساک نا سنگت آتا بے حد مشکور ان کہ ہرا سنگت آک بسر مستونگ نا تہٹی، ہرا بک اسٹال ءِ خلکنو، اسہ بھاز خوش بختی نا گپ اسے۔ اوڑان بیدس یونیورسٹی نا اسٹوڈنٹ آتے کہ او ہم خوش بختی نا گپ اسے۔ اینو ہرا ننا چاگڑد نا تہٹی ہرا گڑاک چلینگنگ او، اوتا بابت اٹ گڑاک تخوک او، بلوچ نا تاریخ نا بابت اٹ ہرا کتاباک تخوک او، او جوان طریقہ ٹی سنگتاک اور ہرا سنگتاک بسنو، ہلکنو، بھاز جوان وڑ ٹی بھاز اہمیت تسنو کتاب آتے۔ بلوچستان کتاب کاروان نام آ یک بک اسٹال ءِ ہڑدیگ بوتہ۔ بک اسٹال ءِ بندات چہ ما زی کرتہ۔ زی اولی روچ ءَ گرلز ہائی اسکول ءِ دیما مئے اولی روچ اودا ہڑدیگ بوتہ و مرچی دومی روچ ما ادا بوائز ڈگری کالج مستونگ ءِ ادا سب کیمپس، بلوچستان یونیورسٹی سب کیمپس مستونگ ءِ دیما ادا ما ہڑد داتگ و ادا ما مختلفیں قسم ءِ کتاب آرتگ و اسٹوڈنٹس آتکگاں ادا کتابانی چارتگاں و ادا باز ہم زرتگ۔ مئے کتابانی تہ اول سر فہرست ءَ مئے جند ءِ بساک ءِ لٹریچر ہم است ایں، نوشت ایں اور گام ہم مئے کرا است ایں۔ و باقی کتاب کہ است مئے ادا تاریخ ءِ حوالے آں، ناولز آں و مختلفیں رائٹرز آنی کتاب ہم ادا موجود آں۔ ڈاکٹر فاروق بلوچی کتاب ہم ادا مئے ادا است موجود آں۔ و بازیں کساسا اسٹوڈنٹس آتکگاں، اساتذہ آتکگاں و مہلوک آتہ ادا کتاب چارتہ و ہم کتاب باہا ہم زرتگ۔ کتاب اسہ انسان نا دوست اسے اور نن پان داد تینا دوست کینک۔ بس۔ اس دور جدید میں جہاں دنیا نے ڈیجیٹل طور پر ترقی کی ہے، وہاں پر کتاب کی اہمیت و افادیت سے انکار ممکن نہیں ہے۔ کتاب سے دوستی آج بھی زندہ ہے۔ رپورٹ فیض درانی، وش نیوز مستونگ۔